লয়ইতেগা বৈষ্ণব বাবা যেবাকা এ নট সংকীর্তনে আহে, কি ভাব ফাল্লো কিসাদে হমইতই, কারে কারে ওনায়া কুম্পেই বইতইগা, এবং তা ফালু হান কিসাদে কুঙ্গই তা লেপ করতইতা, না কুঙ্গই লেপ করে দিতাইতা। লয়ইতেগা মণ্ডলী চারি ফালু থার, চারি ফালু, চারি কোণর বাবক বুলিয়ার যে দৌ বৈতারা, বাইরে খম্পাম ভাবে তাতাই গোপেশ্বর, ভিতরে মণ্ডলীগ অগ্নিকোণে বহে তাই মহেশ্বর। এরে তত্ত্ব হান খানিক করে আমারে যদি অবলোকন করিয়া আমার ভিতরের জিজ্ঞাসু বাক্যান পরিষ্কার করে দেনার কা বুলি আমি আমার মঞ্চে বলেছি পণ্ডিত বর্গরে মাতুরি। লগে সাধারণ অনুরোধ আহান, যেহেতু চারিহান পর্ব আমার আজিকার প্রোগ্রাম এহান ভাগ করেছি, ও ভাগ সময়র সীমাবদ্ধতার প্রতি খানি ধ্যান ধরিয়া যাতে সংক্ষেপে বুঝে পারানি অসাদে মাতানি, আমি এটা জানার। ধন্যবাদ। জয় শ্রী গোবিন্দ। আজকাল সাহিত্য সভার তরফে তো যে নট সংকীর্তন সম্বন্ধে যে আলোচনা হয়, এনার গিরকে মাতে দিল কতহান বিষয়, আমার মহাসংকীর্তন সম্বন্ধে বিষয় আহান, এবং আমি মহাসংকীর্তন করতে কিসাদে কিসাদে ইয়ো অভ্যর্থনা করানি। ওয়ানো ওজন ছিল বিগিনকানি। আদে আমি নট এগো ওয়াসে তা মাতা নাট্যত্ত নট। নাট্যত্ত করি নট এগো ওয়াসে। বারো নট এগো রাগ। প্রত্যেক ঋতু অনুযায়ী হাবি ঋতু অনুযায়ী রাগ পরিবর্তন অর। এ রাগে গিয়া আমার সংকীর্তনে, মহাসংকীর্তনে ব্যবহার অর। মহাসংকীর্তন বলতে আমি কীর্তন যে আমার মাতিয়ার, ও কীর্তন প্রারম্ভে আমার, আমার সহযোগী গিরিথানিয়ে লেপনের সময় গাঙর পরগনার মানুরে জানিয়া এ মহাসংকীর্তনর ভাবধারা আনা তারা গিরিথানি ওয়ানা আইয়া, কিয়া বুলেতে, এ মহাসংকীর্তন হান লে বইতে গেলে গা, গাঙ কা পইলা, পরগনা কা পিছে। গাঙ পরগনা নাইলে, ও মহাসংকীর্তন করিয়াও নাই। ওনার মহাসংকীর্তনে যে মন্দির আছে ওতা, ও মন্দির ওতা মোর জানা মতে পাঁচগো মন্দির। বারো যেহান সভাহান মাতিয়ার, ও সভাহান নির্ণয় করতে যাবিল সোমবার থাকে। সম্পূর্ণ দায় দায়িত্ব মহাসংকীর্তনর, কীর্তনর এবং মণ্ডপর বিচারধারা ঠিক করতে যা সোমবার থাকিল এবং কীর্তন মাপুগই তার ধারা অনুযায়ী কীর্তন চালানোর ব্যবস্থা নিতে। গিরি গিথানি, ওহানর মাঝে আমারতা মি লিখিত ভাব ওহান প্রকাশ করে করানি হিন্দিলু। আরো বিষয় করতে। ওতার মাঝে আমি গিরিজান জুয়ানে দিতা হরিমোহন রাজকুমার গিরকে, আমি তথ্য তা পাঠ করেছে গিরকে, আমি মাঝে পাঠ করি। তা আইলে নিয়ে আমার উত্তর। আচ্ছা, এরে আমার মণ্ডপ পাঠ করে দেখুন। পয়লা ইয়াতাই আমার ভান্ডারগ। ইসেদে হমাভাম ইয়া আরামপা। ইসেদে হমাভাম, ইসেদে আমার মেয়ালো ভিতরে যে মন্দির আছে, ও মন্দির ভিতরে যায়। এবং ও মন্দির উপরে সম্প্রদায় যেতা, তাই সম্প্রদায় মুখ্য মুখ্য জায়গা তাঙোরে যায়, তা অনুযায়ী তাঙোর। মানে, মি আতাও গিরিজানে আগে মি যে আমার অজা গিরকরে পয়লাতা হারপানি মনাছিলু ওহান অইলতাই কীর্তন এহান ফেরানি বারো পিছেদে থৌপুগই তার দৈনন্দিন জীবনে কোনো পরিবর্তন লাগেতা কি না লাগেতা বুলিয়া আমি এতা হারপানি মনাছি যে কীর্তন এহান লেপই আমি উবা অইলাং। এরপরে এরে উবা অইলা থৌপুগতা তার দৈনন্দিন জীবন যেহান যাপন এহানে কোনো পরিবর্তন আনানি লাগে না। গিরিজানে দৈনন্দিন জীবন মধ্যে আমার কীর্তনা যেবাকা আমি ইয়ে বাগিয়া, ওদিনে তো আমারতা নিরামিষ খানা। ওদিনে তো ঢুকুটা নিরামিষ খানা। যাত্রা। ওহান নাইলে আমার মন পরিবর্তন না হয়। প্রভুর প্রতি যে যেহান আহের, ভক্তিহান আহের না হয়। ঠিক আছে, ধন্যবাদ। লগে এরে যে নট সংকীর্তন বা কীর্তন মণ্ডপ, মি হারপানি মনাছিলুতাই, এতার কোনো শাস্ত্র বা বিধিগত কোনো মাপজোক আছেতা? পঞ্চমণ্ডপর য়ারি আমি হারপেইলাং। পদরঙ্গ মণ্ডপ, কুঞ্জ মণ্ডপ, আরামপা তা বুলে আমি হারপেইতাও, ঠিক আছে। এরে যে বাইরে মণ্ডপ বা কীর্তন কুঞ্জ মণ্ডপ, এতার কোনো নির্দিষ্ট কোনো মাপজোক আছেতা শাস্ত্র মতে বা বিধি মতে? ওতা আছে। মণ্ডপর যেগো পরিধিগো গ্রহণ করিয়া আমি পরিধিগো আমার মাতৃকাত্ত নিয়ে জানি। ওহান আমার পণ্ডিতরেলো বইয়া আমি বেগর ভূগোল এবং ওগর খুশি অনুযায়ী বিচার করিয়া অঙ্ক তারা নিজে নিয়ে জানি। এবং ওগো আমারতা অইল যে পালা কত আমি বাইতে ওগর যে ভিত্তি করিয়া ও সাড়ে ছয় আট বার কাটা। আচ্ছা। পরিধিগো ওহান করিয়া। আচ্ছা, ঠিক আছে, ধন্যবাদ। আরেক ব্যাপার আহান, এপি থাপই ব্যাপারহান। বৈষ্ণবগ, যেবাকা নট সংকীর্তন আহান চলে, তা আমন্ত্রণ নিমন্ত্রণ বার্তন, যে সাধু পা, যেবাকা আইতু বাকা, তা ও কর্ম হানর কি স্বরূপ, কি সাথে, এবং কোন বৈদিক ধারাবাহিকভাবে এমনি হারপানি মনাই হইল। এর মধ্যে যদি পারলে খানিক করে আলোকপাত করে। গিরিগিথানি যে বৈষ্ণব কীর্তনে বা শ্রাদ্ধ আহিত ও দিনহান নিরামিষ ভুক্ত অনা লাগে। নিরামিষ ভুক্ত হইলে এবং তার বৈষ্ণবর আচরণ হান হারপেই দিবে। তার নাম থাকো বলে হারপাইলা। যেমন আমি ওজাই দিয়া আছে, আমার ইশালপা, দোয়ার, ডাকুলার চিহ্ন আহান আছে, ওহান আছে গুরু চিহ্ন। ওখানে কুম্পি ভগবান লাগতো, ওহান সমাজর গজে নির্ভর করে। ধন্যবাদ। আরেক জিনিস এবে খানি থাপ হইল পারাতা। এরে যে পঞ্চমণ্ডপর অধিকারী কুঙগ এবং তানুর স্বরূপে খানিক করে মাতলে তা আমি আর আকৌ আমার জ্ঞান হারপানি ভান্ডারে সংগ্রহ করে পারতাঙাই। পঞ্চমণ্ডপর বোধে আমার ওজাই খানি মাতলে আমি আরো ঠিক আছে, আমার মোটামুটি প্রারম্ভিক যে আমি হারপানি মনে আছিলাম, হারপিলাম, এবাকা আমার ব্রজগোপাল গিরকরে খানি এ ব্যাপারে ওতা খানি আলোকপাত করক বলে আমি অনুরোধ আহান করুরি না। যে মোর কথা লম করানির আগে, গিরিগিথানি। কিছু আমি নামাতে মাতু। যেহেতু আমি সমাজগত নিয়াম চিন্তা করিয়া আমার পরিশ্রমী, সমাজে নিয়াম পরিশ্রমী গিরিগিথানি আছে। ওতার মাঝে উল্লেখযোগ্য অনিল কৃষ্ণ রাজকুমার, যেগর দ্বারা আমার ভাষা, সাহিত্য, আমি আগে ছিলা ওহান মাতে পারতো আমার দেহামতে। গতিকে আমারতা রাসে হান নিয়াম বিকৃতি অয়া যারগা, হুতে রাস বুলে না বলে, বিয়াও। গতিকে ওহানে যে আমি প্রশিক্ষণ রাখি। আর না ওহানে আমার সমাধান নিয়াম বিকৃতি করে রাখা, গতিকে ওহানে যে আমরা সব কিতা রাখি। এহান মাঝে আমি গিরি জানে, চরণে ভক্তি করে আমার বক্তব্য। আমার ব্রজগোপাল ওঝারে, এরে যে আমার পণ্ডিত গিরকে বক্তব্য থইল, আমারে জ্ঞান আলোক দিল, জ্ঞানর, এহানর মধ্যে খানি পারা, যদি আরতাও থাইলে তে, মি মাতানিকা অনুরোধ করুরি। ওম নমো ভগবতে বাসুদেবায়। আজি এই শিলপাড়ি কলেজে এটির মাঝে আমার সাহিত্য সভার পক্ষত্ত যে আয়োজন বেসিগা থাকাত জানাউরি কলেজর অধ্যক্ষ বানার জ্যোতিকান্ত রাজকুমার বা আমার হরেন্দ্র বানার শিশির হাবিরে আমার সাহিত্য সভার যেটা কর্মীয়া থাকাত জানাউরি। মি খানি আইতে খানি সমীমত আনান কর্মীয়া বিখ্যাত রাতি 9টা ফরম ফোন করলো। ওখানে মাঝে গাড়িও খানি, খানি আমার চলে গেল। ওদা গাড়িও খানি পাঠে, তা ওরা হুনিয়া রাতি ওইটা কালি। ইমে মারে মারে গাড়িও ওয়ানা কথা বাড়ি। আগে তো আমার বৈঠক কথা সাহিত্য সভা আগে গিয়া। মোরো গিরিগিথানি বানা পেয়া আমি গেছি। যে কোনো অসুবিধার কারণে শারীরিক যে দুঃখিত। আন্দে মারে মারে কালে কালে হ্যাঁ, লোক ছড়া তো ইঙ্গালা তো। বিয়ানা ফার্স্ট ফান করিয়া সেকেন্ড ফান করলো। যদি আয়া 10:30টা হয়ে যায়, মোটামুটি হাবির দর্শন পেয়ে। ক্ষমা প্রার্থী খানি, যে বিয়া বলে। যাই হোক, এরিয়া পারে ওসার অমাটিক মি অভিজ্ঞ না, মে কর্ম কিতা কিতা গাউরিগা, বর্তমান গিরিগিথানিয়ে বানা পেয়া দিতারা, বার খানি চর্চা করে করে, আমার রাধা মাধব কেন্দ্রীয় কমিটিত মি ভাইস প্রেসিডেন্ট হিসাবে, আমার পালা কীর্তন সম্পর্কে উনি আমার সমাজর পত্রিকা 4-5 বছর আগে দিয়েছিল, যত হাম করে তথ্য গ্রহণ করে, যাই হোক, টাকা এর ওদারে যারা আমার বিদ্যাভূষণ গুরুদেব আমার ফাদার সাথে বন্ধু সমান আমি দেখি আর তো আছি দেখলাম। আজিকার যে আমার এপির মধ্যে যে আলোচনা হতো মণ্ডপ সংস্কৃতি বা পালা, এই যদি আমি সম্পর্কে ওদারে তারপরে মানে বাকা এখন আর তো কি কবস লাইফ তাই করে নিয়ে হিঙ্গারি বাগনা কবি লাগি করে এরিয়া কলেজ পাকে আর 503 থেকে প্রায় এই 4-5 বছর প্রায় হাজার পরিবেশ শুরু। গতিকে এপির মাঝে প্রায় যে হই আমার হিঙ্গালার বিজয় ওঝা মরানির বহু আগে আমার ঘরে প্রায় আগে, মোর ইমা, মোর বাবা হেডমাস্টার বা সেই মোর ইমা মাস্টার, হেডমাস্টার, বিজয় ওঝা আমার ঘরে প্রায় আগে মোর কাছে দুয়ার ঘর কেউ আমার বিজয় ওঝা এই দিন আগে পাঠক এই সময় অবি হাবিয়ারি পারি অবি হুকুরি আলোচনা করে মানলকে ওর বাদ যে হুকুরি। এর পরে পরে আমার খাইমুনি ওঝা দোসরা প্রায় আমার ঘরে আনি। ইমা বাবা তা শিক্ষক শিক্ষয়িত্রী আছে, তাকে প্রায় বলতে গেলে তার কিলোমিটার যে কোনো কালে হাই স্কুল, হাই স্কুলে সেটা হুনে হুনে আমি। পিছনে কি চাকরিরত অবস্থায় হায়ার সেকেন্ডারি ছায়া পেয়ে আমার চর্চা করি। তবে যতহান ধরো অবসরে নেনার পরে পালাকে করে আইলু বাক্য ইয়া, কিন্তু যতহান পারবি যে আর নিকাল আমার মণ্ডপ সংস্কৃতি যে ইয়ে দিয়ে আমি আমার জ্ঞান আলোচনা চলেছে। মণ্ডপ সংস্কৃতি মানে আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সংস্কৃতিহান যে কর্ম কীর্তন মাণ্ডপে আমি দেব শ্রাদ্ধ কীর্তন পালা অন্যান্য উৎসব আদি করিয়া। এ মণ্ডপ সংস্কৃতি মানে মাঝে আমি বৃন্দাবন আমি করিয়া বৈষ্ণব দর্শন শাস্ত্র কথা নাকি করিয়া দিয়েছিলেন যে তাই বৈঠক বৃন্দাবন আমি করিয়া এক করে মাঝে দেব, এ মাঝে দেব মানে চারি কোণে চারিগো খুঁটা ইউপি ঘাট। এর পিছে তার চারিওফালর মধ্যে তিনগো করে খুঁটা বা ইউপি ঘাট। এটাই 12গো খুঁটা। 12গো খুঁটা তার দ্বাদশ বন। বৃন্দাবন নাম করিয়া দ্বাদশ বন, 12। চারিগো খুঁটা যেটা এটা ইয়া গেল। এটার মাঝে পণ্ডিত গিরিগিথানি দাদা ওঝা ওই জ্ঞানী পণ্ডিত ওটারে বা বিজ্ঞ ওটারে পুনার বাবুকে বাসন জ্ঞান বহিতা। আগকার দিনে যেটাই কর্মকর্তা থাকবে, বার্তন যেটা করে প্রার্থনা পেলে, নিয়ম মতে মাউসাতো আমি শুনেছিলাম, যেগো বার্তন পেয়ে করি, ওনার ভাবক, মান্নাম ভাবক বা ভাবকা হিসাবে আইস করে, ও নিরামিষ খানা লাগে, নিয়ম মতে। আজিকালি হাবি পেয়ে আমি অতিরিক্ত সঙ্গত মাতে নো আমি, যেটাও বাক ভাগ লয় তো তাই ভগবান নি চর্চা করিয়া হাসল। গভীর ভাব লয় তো বৈষ্ণব করে কৃষ্ণ প্রেম, কৃষ্ণ ভাব, রাধা ভাব গো, গভীর ভাব ভালো আইতে গো বার্তন দিয়া, যেগো বৈষ্ণব আইতে গো। আমার এ মণ্ডপ সংস্কৃতি রেজে মাঝে দেখো কষ্টিয়ান খানিয়া আমার বানাবে মনে কৃষ্ণ খালি আমি দিল বা শুভ তাও মাতিয়া গেল। আমরা এগোই তাই এ মণ্ডপ সংস্কৃতি আমি মাঝে দেখো বৃন্দাবন নিয়ে খুঁটা মানে পাঁচগো মন্দির সৌথার বা মাঝে থাক ওটাই নিয়ে মানে পুরা মাঝে দেখো পাঁচগো তাই, পয়লাই তাই খম্বাম ফাম, ওহান 1 নম্বর দুয়ার বলে, গোপেশ্বর মহাদেব থার, খম্বাম ফাম, ইয়ান বলে। পয়লা যে কোনো বৈষ্ণব আর ভাবক আর আগেকার দিনে বার্তন দিয়া, যে বাক্যে আমার নিয়ে আইতো, আইয়া পয়লা হমা দিয়া তা, এই গোপেশ্বর মহাদেব দেব আমার পদ, ইয়ে, খম্বাম ফাম মানবে। খম্বাম ফাম মানে আমার ভাষা আনতে আর ওটা না ধরে আমি হাত বিদায় নিষ্ঠা ইয়া মনে করে সৃষ্টি আছে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ভাষাহান যেটা ও খম্বাম ফাম ইয়া মানে আমার দেবতাই করে ও সেবক দেব সেবাদান খম্বাম ফাম বলতেই হবা পবিত্র জ্ঞান পাসে বা উসাদে বিদ্যা তার করে আগরে বহে তারা খম্বাম ফামে এক জায়গায় 1 নম্বর ওগো খালি লেখা আছে, খম্বা মানে এই যে ওগো ইয় গোটা কথা, ওই মধ্যে চেয়ার দুহান থা, আহান ব্রহ্ম সম্প্রদায়, আহান ক্ষত্রিয় সম্প্রদায়, এটা থা চেয়ার দুহান, ও ব্রহ্ম সম্প্রদায় এবং ক্ষত্রিয় সম্প্রদায়, বইয়া হমায় তাই কোথায় বামুন বৈষ্ণব, ওই এলাকার খম্বা মামান গ্রাম, ওহানার মাঝে খবর দিতু পাহান থা, ও কাইতা রাধা কুণ্ড, শ্যাম কুণ্ড, এ নিঙে, ওহান বইতাই থা, ই কইয়া, আর ফুতি টুকরা আহান থা, ওহান রাধারানী, ইয়াগি, মিঙালহান, আই মিঙালহান দে, ওহান তাই, ও ফুতি টুকরা, দলা ফুতি টুকরা আহান থা, এবং কাদাহানার মাঝে আরাক খুজেই হলো, পানি খুজেই আনতে বা বালতি হলো বা লাঠি ওকে ফিরা। ব্রহ্ম সম্প্রদায় বামুন, কীর্তন করেন যে কীর্তনিয়া বা বামুন এখান করে যেটাই তাই, ওখানে যদি ব্রাহ্মণ হয়, তাহলে ওখানে আলাদা পানি থাকতই, জল থাকতই, ফুতি টুকরা আহান থাকতই, ক্ষত্রিয় আলাদা টুকরা আহান থাকতই, দলার ফুতি টুকরা আহান পানি থাকতই, পদধৌত করা হয়। পদধৌত করতে গেলেগা, ও ফুতি টুকরা আহান, পুসে দি রাধারানী, কিয়াহান দেয়া, মিটংহান, মিনালান, রাধা কুণ্ড, শ্যাম কুণ্ড দিকে, এগুলো, ও পুসে দেনা ফুতি টুকরা আহান খায়, রাধারানী, বেণীগো চুলগো দেব, ওগো দিনে, ওই ভাবখান কইয়া, ওই করে তা গিরক উপরে সেবা করতে গিরক। আর বই বই দেব, ও বামুন বৈষ্ণব দেব, ভাবক, ওগো, ও নিয়ে গভীর ভাবলো, আজি কৃষ্ণ সংকীর্তনে, আজি ভগবান চৈতন্য মহাপ্রভু কৃষ্ণ স্বরূপ ভাঙিয়া ইহকলি মাঝে আহেছে, তার লগে তার যোদ্ধা, যেটা নাকি অষ্টসখী, অষ্টকুঞ্জ, আজি স্নান করতই, মহাসংকীর্তনা, কোনার ভিতরে ভাবলো সমানি করতাইগা। 1 নম্বর মাতে, ঔগই তাই খাম্বা মা অত দেব দ্বারিগ, ঔগর মহাদেব, ঔগ থাইল, ঔগই তাই অগ্নি কোণে থাইল, ঔগ ঔগই তাই তারপরে বলরাম, ঔগ জ্ঞান করিয়া অগ্নি কোণে দেব ঔগ থাইল। ঔগ ভাবলো, এর পিছনে ঈশান কোণে যেগ থাইতই, ঔগই তাই গণেশ অবতার। গণেশ দেব আমার ঈশান কোণে, ঈশান কোণে সিদ্ধিদাতা গণেশ, গণেশ অবতার ঔগ মুকুন্দ মুরারি অবতার, ইহ কলির মাঝে ঔগ বাপা হওয়াইতই। গতিকে এসাদে করে আমার নৈঋত কোণে আগ থাইতই, ঔগই তাই আমার মাধবেন্দ্র পুরী, ঔগই তাই কেশব, ভগবান কেশব। কেশব ইহ কলির মাঝে মাধবেন্দ্র পুরী অবতীর্ণ স্বরূপ হানলো বইতই, ভালো। বায়ু কোণে আগ থাইতই, ঔগই তাই নারদ অবতার, ঔগই তাই মানে আমার অনন্ত, ঔগ নারদ স্বরূপ হানলো ঔগ আইতই, আর ইহ কলির মাঝেও ও আমার চৈতন্য মহাপ্রভুর পার্ষদ রূপে অবতার আন আছে। খাম্বা মানব যে মন্দির, এর পিছনে আমার থাইতই তাই আর আমার এই যে মন্দির সভার বাসে, ঔগই তাই আরাংফাম, আরাং বাজেয়া যে ব্যক্ত করি, গুয়াপানা, ফুতি ফাতি, দাদাইও, ও আরাংপার ফাম, ও বা স্বরূপ দামোদর ইহ কলির মাঝে, আরাংপার হরিনারায়ণ মন্দির, ও বৃন্দা দেবী, ও যুগে দিব, ফুতি ফাতি করে। ও এর পিছনে গিয়া আরাক আগ থাইতই তাই আমার রন্ধনশালা, বামুন বৈষ্ণব যেতা, বল্লভ পূজারী যেতা, এগাপুরে এমাথার কাছে রন্ধনশালাগ থাইতই, ঔগই তাই মানে, বাথৌ কিতা কিতা লাগিয়া বল্লভ পূজারী যেতা, ওই সেইটা বাদ দিয়া, কীর্তন উঠে কীর্তনা বুঝি তুকান, ভগবান আমাকে বাগানি লাগে, পবিত্র ইয়া, যাতে ওগা হারু হারু ইয়া রাধানি করানি, ঔগই তাই আরাক আগ মানে মাত্র, পরশু আর রন্ধনশালার করবো। যেগ আমি মাতিয়ার তাই, ওয়ালো সাঙ বুলিয়া। এসাদে করে আরাক, আরাক আগ আগে তাই, মাথা করতে গো, ও হরি সংকীর্তন মন্দিরগ, চৈতন্য মহাপ্রভু, ও আগ পবিত্র পুরীতে। আরাক আগ আছে, আমার এগতে কীর্তনাঙ্গর যে হরিমন্দিরগ সংকীর্তন, ঔগ বারো রন্ধনশালার মাঝে আমার ইমা লক্ষ্মী স্বরূপা লেইরাং পূজা আহান দেনা লাগে, লক্ষ্মী গিথানকে ও আমার মাঝে যাতে ঢুকে তৈব রন্ধনশালা বা ভোগ রাধানি, ভাবক বৈষ্ণবরে ভোজন করুয়ানি, পরিবেশন করানি তাদের কাবিলা। এসাদে খেই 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 ভাবে আরাংপা বা ভান্ডারি আগ থায়। ভান্ডারি ঔগর মাঝে চৌল ডাইল হাবিতা থাকব। ভান্ডারিগ যে আরাক মন্দির সোয়ার। ও ভান্ডারিগ যেগ পতই থাইতই, ঔগই তাই আমার ভান্ডারিগ ভগবতী মা দুর্গা স্বরূপ হান ইয়া থাইতই তাই। ঔগ চালার তাই কুবের গিরকে। ভান্ডারিগ কুবের গিরকে ইমা দুর্গা ভগবতীর হুকুমলো ঔগ চলারগ কীর্তনাঙ্গ। গতিকে এই ভান্ডারিগত্ত করি নিয়া নিয়া সাপ্লাই তাই বা পরিবেশন করানির ভিতর নিতাইগাগ। ভান্ডার ঔহানলো কুবেরর পূজা আহান দেনা লাগে, ঔগই আরাক ঘর আগ। এসাদে মিশিঙে মিশিঙে পাঁচগ ঘর আগ আমার হরি সংকীর্তন মণ্ডলী। গতিকে এসাদে করিয়া আমার চৈতন্য মহাপ্রভু ঔপের মাঝে যে অবধূত পূজা আহান দেনা লাগে, ও পূজাহানিতে আমার ও বাড়ির চারিগ গাড়িয়া নারিকল চাঙে পড়া কলা চুরিল বা মার্কিন সুতিয়া আহান বার গজে দিয়া আমি যে গোটাগ বইয়া চৈতন্য মহাপ্রভুগ, অগর ভিতরে আমার ডাঙর মাঝেগ 12গ পূজা দ্বাদশ বন, অগর মাঝেগ যে গোটা হইপি অগ মেউগ, অগ সত্য যুগর কল্পবৃক্ষ জার ভাবে, আমি সত্য যুগর কল্পবৃক্ষ জার ভাবে অগ নিরূপণ, অগর তলে যে ঘট পূজা করিয়া এগা গেরুগা সে পূজা করতাই, ঔপের মাঝে অগ মণ্ডলী পূজা আহান দে, ও ফাম ঔহানরে যুগপীঠ যুগপীঠ বুলিয়া তারা বৃন্দাবন নিয়ে ও যুগপীঠ ফামহান, ঔপের মাঝে অগ নৌগ দৌর পূজা দেনা লাগে। ও যে চৈতন্য পূজা দেহা ও নৌগ দৌর পূজা দেনা লাগে, ঔপের মাঝে নৌগ দৌ ঔতাই তাই যেমন ইন্দ্র সরারেল, বরুণ দেবতা, অগ্নি এসাদে করে আছে বা আমার সূর্য দেবতা যে আধাররে নিঙালাম ইয়ে করে, চন্দ্র গিরক, সোম, ঔগরৌ এসাদে করিয়া বাসুকি, ইমা ধরিত্রী দেবী আমার মাটিহানর দেব বুলিয়া, ও বাসুকি নাগ ও পূজা দেনা, এসাদে করে নৌগ দৌর পূজা ও চৈতন্য পূজার কথা দৌ সতরানি লাগে হরি সংকীর্তনর মন্দির করতে। এহান তাই মণ্ডলী তত্ত্ব, যত আমি তথ্য মতে হুনেছু, চর্চা করেছু, আর এসাদে করে এহান আরম্ভ তা কীর্তনাঙ্গর ইয়ান মালঠেপগত বৈষ্ণব সংস্কৃতি জানিয়া। এগরু আজি যে ও কোনার ভাবক আইতাই ওতারে সম্ভাষা করেগ, বইতই ও পদবীধারীগ ব্রহ্মা, ব্রহ্মার সম্ভাষা করিয়া ও স্বরূপ হানলো আইতাই যেতা বৈষ্ণব তারে নকরিয়া লেজন নকরিয়া ফামে ফামে তা সিজিল করিয়া বহুয়া দিব। যেমন রাজার ফাম, রাজার পুত্রর ফাম, বামুন ব্রহ্ম সম্প্রদায়র ফাম, বৈশ্য ক্ষত্রিয়র ফাম, এসাদে করে চারিও ফালের মাঝে সিজিল করে করে বহুয়া দিব। বেয়াপা এগতে সিজিল করিয়া বহুয়া দেই, এসাদে করিয়া মাঝে যেগ চারিও ফালের মাঝে সিজিল করতইগা ও সম্ভাষা গিরকে, যেগ ব্রহ্মার ভাবে যেগ ইয়া করতই, ঔগই তাই সম্ভাষা, ঔগই হাবিরে সিজিল করিয়া বই, কুম্পেইত কারে বহানি লাগে ও তা সিজিল করতইগা, এসাদে করিয়া বইতই। গতিকে এরে যে ঈশান কোণে যেগ আমার গণেশ জ্ঞান করিয়া যে অবতার নাম মুকুন্দ মুরারি, অগ্ন্যাস্ত মহেশ্বর। ঈশানে গণেশায় নমস্য, অগ্ন্যাস্ত মহেশ্বর। নৈঋতে কেশবায় নমস্য মাধবেন্দ্রপুরী। বায়ব্য অনন্তস্থ নারদ স্বরূপ। মধ্যভাগে যুগপীঠে বৃন্দাবনে কলৌ কলুষবিনাশী সংকীর্তন আরম্ভ করতে জয় তীর্থ জয় দুর্গা শ্রীকৃষ্ণ চৈতন্য মূর্তি। এরে ভাবে হান আমার আইতইয়া। গতিকে জগদীশ্বর ভগবান কৃষ্ণ গোলোক ধাম তার স্বরূপ থান অইয়া আজি ইহকলির মাঝে চৈতন্য মহাপ্রভু যে অবতার অসে তার পার্ষদবর্গ এখন উতাই অদ্বৈত, নিত্যানন্দ, অদ্বৈত, গদাধর পণ্ডিত, শ্রীবাস এতার মধ্যে পার্শ্বস্থান করিয়া করতই ঔহানর মাঝে ভাবহান হিসাবে এলাকা মহাপ্রভু চৈতন্য ভগবান শ্রীকৃষ্ণ ভাবহান লয়া পূর্বর কথা নিংসিং ইহকলির মাঝে ঔ ভাবহান লয়া, এ ভাবহান লয়া করতে ভাবহানে আমার সাংঘাতিক ধরনের ঔহান মহাভাবের সৃষ্টি অতা কীর্তন যেবাকা আরম্ভ অইতে মাঝে ঔহান প্রভু নিজে তাতা পঞ্চেন্দ্রিয়, পাঁচটা জিনিস পঞ্চতত্ত্ব, মন, বুদ্ধি, চিত্ত, ইন্দ্রিয়, প্রাণ, এরে পাঁচটা পঞ্চতত্ত্ব। মন শ্রী চৈতন্যদেব, মনহানাত্ত নুকুলি লাগি ইশালপাগ এলা আকাশ লাগি সন্ত ঔহানর মাঝে শ্রীবাস মনে অদ্বৈত বুলতে তার তো ছথানাত্ত শ্রীমুখানাত্ত নুকুলতই। ঔ মনহানাত্ত বুদ্ধিহানাত্ত ইশালপাগ, ডাকুলা অদ্বৈত সরকাল, ঔ ইশালপাগ ডাকুলা বুলতে বুদ্ধিহানাত্ত ঠিক ঔহানাত্ত মনর যে ভাবহান ঔহানি করিয়া ফঙকরানি করিয়া আমার রাধার ভাবহান গদাধর পণ্ডিত, শ্রীবাস এসাদে করে ইন্দ্রিয়, প্রাণ বায়ু, প্রাণ ভাঙে এহান করিয়া উচ্চারণ যেবাকা করতই ঔগর মাঝে যন্ত্র দরিয়া যেতা করতাই প্রভুর যন্ত্র, যেতা বাদ্যযন্ত্র উতার মাঝে ইশালপাগই, ডাকুলাগ, কর্তাল শ্রীবাস, এসাদে করে ঘণ্টিহান, এ রৌ এতা তানুর হাবি আতিলে সবরি রাগগ তে, খপির মাঝে রাগগ করতে আমি ইশালপায়, গিরিগিথানি অজারে ডাকুলা বয়েছি হওয়ার পরে বিদ্যা করেছি হারপাসি, মি অত কিতা উল্টা ধার নেই, হুনুরি দেহুরি বা লোক করিয়া বা খানি খানি চর্চা করুরি, ঔ মতে নিয়া খানি ফঙকরুরিতা, গিরিগিথানি। গতিকে ঔ ভাবহান আমার যেবাকা খপির মাঝে ডাকর রৌহান, শব্দহান, অপেক্ষা কর্তালর রৌহান, কাংসির রৌহান, ঘণ্টিগ, মইবুঙর শঙ্খ গরি রৌ, রৌ এতা মিলিয়া একগ কিহান করতাই, একগ রাগ, তা ই রি ত না তো না তো রাই, এতা যে নবাক্ষর, নবাক্ষর তাই নববিধা ভক্তির লক্ষণ। শ্রবণ, কীর্তন, আত্মনিবেদন, দাস্যম, ফলম দিয়া এসারে করে যে নববিধা ভক্তির লক্ষণ, ঔ রাগ রাগিণীর কার ছন্দর ভিতরে নির্বাহ প্রমাণে যারগা, এসারে করিয়া আমার কীর্তন ইয়ে আরম্ভ অইয়া যারগা, এসারে করিয়া পয়লা প্রভুর মূর্তিগ রাগগল নিরূপণ করতাই। এর পরবর্তীতে আমার গৌরাঙ্গ অবতার লীলা, এসাদে করে থাকে থাকে এই সফল দলকে বড় শিখান যেতা দিয়া দিতারাগা। এর পিছেদে দিয়া করে হাতে হাতে যেতা বেরিগা, এর পিছেদে এসাদে করে দিয়া দিয়া তানু পড়লাই আমে তিনতাল, এসাদে করে দিয়া দিয়া থানকোলা দিয়া করে বহু নমুনার কৃষ্ণলীলা নৃত্যাঙ্গ যেতা ইসা এলা, এতা চলন, এতা দিয়া দিয়া নিয়া পিছেদে গিয়া আমার মিলন, যুগল মিলন, বৃন্দাবন, এহানাত দেখা অইতাই, মানে এসাদে। হাইদে, হাইদে। গতিকে মোটামুটি আমার আজিকার আমার শিশির গিরকে আলোচনার মাধ্যমে যে মণ্ডপ সংস্কৃতি বা কোন ভাবে কোনগ বইতাই, কোন স্বরূপ হান লো, এহান খানি আনছি, মানে যতহান পারো ইয়ে করো, যদি প্রয়োজন হয় তাহলে পিছেদে আরো আমি খানি হয়তো সময় পেইলে চেষ্টা করতে পারবো আর কিতা। আজি হাবিরে একবার আমি হাবিরাং করি ভক্তি জানেয়ামি। ধন্যবাদ। অজা গিরকর সারগর্ভ আলোচনা। জয় শ্রী গোবিন্দ। Bishnupriya Manipuri society, Nata Sankirtan in Bishnupriya Manipuri society, issues, challenges and the way forward, organized by Bishnupriya Manipuri Sahitya Sabha. মি এরে আলোচনা তার মাঝে আমার অজা গিরকে মাতল খমফাম ফামে গোপেশ্বর এবং মণ্ডলীগর ভিতরে গোপেশ্বর, যদি আমারে খুলে দিলে তা আমি খানি হারৌ অইলাং। বইয়া, বইয়া, বইয়া মাত। বইয়াতে কি তবে? এটা বাড়ি। প্রশ্নহান বারো রিপিট করে দেন আর কি আমাদের। হায়। আমার অজা গিরকে যেবাকা মণ্ডপ তত্ত্ব বিশ্লেষণ করতেগা খমফাম ফামে গোপেশ্বর মহাদেব, উন্নত মণ্ডলীর ভিতরে চতুষ্কোণে চারি কোণর বৈঠকে অগ্নিকোণে মহেশ্বর বুলতাই। এ গোপেশ্বর মহেশ্বর এ সম্পর্ক আমি হারপানি মনারিতা, কারণ কীর্তন এহানতে একই সময়ে চলেছে হান। ওহানার মধ্যে খানিক পারা আলোকপাত করে দিলে আমি আর ওহান ওই টাঙাইতাম। ধন্যবাদ। এবাকার এই যে আলোচনা তাই মানে মহেশ্বর বা গোপেশ্বর বাইরে আমার কুম্ভ মানতে ভিতরে এহান কিসাদে করে আছে আহে বা গোপেশ্বর মহেশ্বর কিসাদে বা এহান ইয়ারিয়া হারপানি আলোচনা। এহান মানে মি যতহান হারপাউরি মানে ভুবনেশ্বর বা যতহান তাই যেগো দুয়ারি হতে বাইরে যেগো বহে, তো গিলান বিয়ারা তারা মাঝে হতে, তো মানে, ও গোপেশ্বর যেগো মহাদেব, ভক্তি করি। আদে এগো বৈষ্ণব এতা যত দর্শন দিয়া তারে ভক্তি করিয়া, গোপী ভাব নিয়া আয়া আয়া, ভক্তি করিয়া মাঝে ভিতরে মাঝে সম্ভাষণ করিয়া, যোগ করিয়া লেখন দিল, ফামে ফামে দরজা বোয়ারগা, ওসাদে করিয়া যেবাকা নাকি খালি পারা গিয়ে উল্লেখ আন দিল, যেবাকা, ইশালপা তা, বা খোলপারপা, লগে ডাকুলা, হুয়া, এরে পালা হাতে উবাইয়া যেবাকা অবস্থা, এতার মাঝে গোপী ভাবলো অষ্ট সখী অষ্টকুঞ্জ, এরে মালসারে করে। গতিকে অষ্ট সখী অষ্টকুঞ্জ, এ ভাবলো তানু ও ললিতা, বিশাখা, চিত্রা, চম্পকলতা, তুঙ্গবিদ্যা, ইন্দ্র এরে যে ভাবলো, ও এই অবস্থায় যেবাকা তাই রে বানাতো না রাগ দিয়া, প্রভুরে জানিয়া রসরাজ মূর্তিগ, দেবগতি ধরে কল্পতরু প্রচার করিতে, রসরাজ মূর্তিগ, এলাহার রাগলো নিরূপণ করতারাগা, প্রভুরে ডাকতারাগা, ও রসরাজ মূর্তিগ নিয়ে, অপির মাঝে এসাদে এলাহান যেবাকা আরম্ভ হইতে হয় প্রভু, চৈতন্য মহাপ্রভুর পার্ষদবর্গ যেবাকা অপর করে বুলে বুলে নাচানি করলো, পূর্বরাগ দিন ছিল গা, রাধারানী, ভগবান শ্রীকৃষ্ণ, গোপী নাচে নাচে। অপির মাঝে আকর্ষণা, প্রভুয়ে যেবাকা নাকি জগদীশ্বর ভগবান প্রভুয়ে যেবাকা নাকি বংশীধ্বনি করে, রাধিকা শ্রীমতী রাধা আকর্ষণহান যেবাকা করে, অপির মাঝে রাধার আকর্ষণ এহান প্রভুর নয়নমণি হৃদয়ে যেবাকা নাকি বিবুলা ইয়া যেবাকা সেবা করানির কা বুলিয়া নাচে নাচে নর্তন ভঙ্গিমালো যেবাকা জিরিগা, ও নাচা টেংঠাল তালো, লগে পাংকরানিকা যেতা নাকি সখী, অষ্ট সখী, যেতা জিতারাগা, এতাই বুলে বুলে যেবাকা নাচে নাচে নর্তন আরম্ভ অর, এলা দে এলা দে, প্রভুরেলো, এ নাম সংকীর্তন যেবাকা আরম্ভ, এসাদে করে মনোমুগ্ধকর পরিবেশ আন এবাকা সৃষ্টি অর। অপির মাঝে ইহকলির মানু, এ চৈতন্য মহাপ্রভুর পার্ষদবর্গ যেবাকা কথা মানে যে সংসারর মায়াজাল মোহ তা ছিন্ন করিয়া, ভাবের উপরে মহাভাব, মনান এক করিয়া অপির মাঝে ও ভাবে ভাবলো, বইয়া, যেবাকা নাকি নর্তন, নাচা, এলা দিতাই, অপির মাঝে গোপেশ্বর মহাদেব দেব। ও খম্ভা মায় দুয়ার গিয়া বহরুগ। চেয়া তা কীর্তন যেবাকা আরম্ভ, বিবুলা লাগিয়া ইয়া চেয়া, অপির মাঝে গোপীবেশ ধারণ করিয়া, আইয়া তাথেই তাথেই বুলিয়া, ধিন্না ধিন্না বুলিয়া, বিবুলা লাগিয়া, সখী এবং ভগবান কৃষ্ণ শ্রী রাধা যেবাকা নর্তন ভঙ্গিমা তা দিয়া, বিবুলা ইয়া তা, আইয়া উল্কা পাতা নাচিয়া হমারা, অপির মাঝে, ও গোপেশ্বর দেব, ওগো মহেশ্বর, অপির মাঝে তার এহানা বিয়ে হয়ে তাণ্ডব লীলা, প্রভুর এত বড় আকর্ষণ এহান বুলিয়া, তাও আইয়া হমারা, অপির মাঝে, ও যে গোপেশ্বর মহেশ্বর রবিরাম মণ্ডলীর ভিতরে, যেবাকা কীর্তন আরম্ভ, কৃষ্ণ তত্ত্ব, রাধার নৃত্য ভঙ্গিমা, বা লগে সখী, বা যেতা নাকি এরে পালা বুলিয়া তা, ও ভাবলো, যেবাকা নাচানিও করতাই, বা ডাকুলাত্ত করে, অপির মাঝে, ও গোপেশ্বর মহাপ্রভু, অপির মাঝে, এতা হুনিয়া, তাও কই থানো ইয়া, বিবুলা লাগে পাগল ইয়া, আইয়া হমিয়া, তাও নাচানিও করে তা, কৃষ্ণ কীর্তনাঙ্গর ভিতরে, এহানো মহস, ও ভিতরে মণ্ডলীর ভিতরে, হুনে সুগার পিতা, আনতে, এহান মানে, মহস। ধন্যবাদ। হাই হাই মা, ওজা চুটিয়া মা।